khnanai chonglai na. Skang ther wo bo Google nuhkhaoh nai khe Larry Page bai Sergey Brin brang khruh ni sei. Android ni application rao pho bahha le Google ni ching ye bano yag mi se. Bo Gmail, email, Play Store, Maps, Chrome, bdi rao pho tong ha Google application se. Google khe online ching ye samung tangmo wo kaham bai kláima khe betha khe lai ri ou. Google khe bosi saisa rza skuh kurbichi bosi cha wo bahcha yag mi se. Mahan sing khe taoh wo le toruh toruh ong thanng ha. Taoh wo le Google khe betha kajo khe yag ye purthimbi brouh keha pho si ya kroi kha. Bo Google raisamo bai bahchamo zaga khe Mountain View, California wo se. Google le internet wo manoi rtuhmo 70 percent ni slái gbang manoi rtuh khouh ri ou. Google khe skang yaphang wo le search engine wo mang khe bano yag ou. Internet service 50 percent ni slái gbangma tini abo thaohphi ya. Email ni ching ye software kaham kaham, mobile phone software bai tablet, computer software rao pho bosiboi bosiboi bangruh bangruh khe brang bano khouh ou. Brang skang yaphang ching ye search engine ni khe banangmo le betha khe pura khe mai ou. Google khe purthimbi brouh jat jat manoi gbangma rtuh ou. Chung abo Google wo manoi jat jat rtuhmo rao Google database wo tong ha record khe tong yag ou. Manoi si ya kroi manoi rao pho rtuh yag ou. Salha wo brouh jat jat Google wo manoi rtuh yagmo 16 percent le Google si ya, Google wo kroi manoi pho rtuh yag ou. Google ni baoh wo se information jat jat chung si mai ou. Jeba manoi pho Google wo rtuh hansing khe tong ha tongmo dui se. Google wo type khemo spelling mistake chaya ong tong pho, kláima khe rtuhkhouh mainai bai brang ni browser speed mainai ni khe ye, jeba spelling mistake tong pho, betha wang wang khe ye rtuhkhouh mainai ni khe ye domain jat jat saisi rza broi kurthamchi saisi douh rza broi kurnichi ketha ka ou. Bo domain ni ching ye spelling error kroi ongmainai ni khe ye GOOGLE, GOOGEL, GOGELE. Tre pho gbangma bdi rao tong ha brang. Typing mistake common rao le Google wo tong ha domain tongphai ou. Google khe purthimbi mano wo data center khe chingnoi taoh wo tong ou. Data center keha sing pho se server saisa thaoh ya tong ou. Computer betha kaham, processor bai hard drive kaham rao brang ni sing tong tong ou. Bo Google nuhkhouhnai bai yaphang raisanai rao khrouhnoi Larry Page bai Sergey Brin khe brang ni Stanford University wo science project Google keha hing yagmo khe brang ni jo aro wo sroh bkha rimbaoh ye brang ni graduate snungmo khaklang bai bkha rimai ya ongnai krimbaoh ye, bosi saisa rza skuh kurbroi chi bosi skuh wo Google no Excite CEO George Bell no dollar 1 million bai phahnai brang khe ou. Mahansing khe, mahansing khe brao ni jati rao bai brao ni pal rao nangkhruhmo ni guti wo dollar 1 million le je cham dei kamai bo ye Google ni mmung bai khe ye dogain banung ye Menlo Park, California wo brao dogain phi ya ou. Abo bosi wo khe brao ni kpa tongmo dei Google investor gbangma maiphi ou. Andui khe venture capital firm Sequoia Capital, Kleiner Perkins, Caufield bai Byers nching ye dollar 25 million funding man bo ye Page bai Brin, Alphabet Inc hing ye brao mosto mmung thanng ha. Google mulyo tongmo khe 2015 wo le dollar 74.94 billion kathong ha. Purthima no tong wo internet user rao ni khe ye hammo bai samung lairimo le sa ye sapanai pho ong ya. Google site kláima bai kdoma khe ye internet user rao no information ri ou. Second keha wo question bai answer sasi broi ri ou. Google ni khama wo samung tangnai rao ni khe ye hammo le brao mkhrouh ranai de, brao chánai nungnai tong ha free khe yag ou. Andei khe brao ni jati rao no pho betha naichom yag ou. Google company wo tangnai rao se himya chámya thoi thanng sing khe, brao ni bisi bsa se tong ha sing khe, bo siha ni beton maimo no tong ha thumphi ye 50 percent le bosi chi kaiksung ha taboi taboi maiphi ou. Tini abo thaoh phi ya, brao ni bsa rao se tong ha sing khe, brao ni bsa rao bosi chi skuh kaiksung ha le taboi taboi dollar saisa ri yagphi ou.